Ladde no welirɗo, wi o mo foti jooɗa ladde. Amma mbayti ngaɗo belga. Nanu, andi? Ngaɗo dilla. Wuu, geere ɗo saalo. Ayye, welugo. Amma no nga weliri ɗo, pat ɗi mi andi nga yottaki wa'ago puccu welugo, ko wa'ago wamde kam. Will you just shut up, please? I'm just tired of you. En dilla Useni, let's just go. No, ɗume on shut up? Ah, en dilla Useni, tan a anda. En dilla Useni. Keep quiet, let's just go. Dami wona mi waddi ma ladde amin manna. An o goɗɗo ladde on, nana mi waddi ma na. Amma bo ladde ɗo. Kanjum on waɗi mi yiɗa hawtugo ladde ɗo sam. Yu ba andi. Yu babal o woɗugo. Teni en just let's just go, please. Na ladde ɗo Useni. Haba. Ha, dede ko mi yiɗi yu woɗugo babe Useni. Mi andi ay, mi andi a goɗɗo ladde o, kanjum on waddi ma ladde ɗo ay. Excuse. Tonton. Excuse. Hello. Uskus ha toy? Ha saare toy? Ɓe yarbi ma makaranta ya jangana ko a warta waɗa excuse? Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajja, sannu. No comri? Jam ni. No sare? Jam ko ɗume, Hajja? Sannu. Ɓikkoyji fu kadi? Alhamdulillah, useko Hajja. Sannu. Yawa. Haba, haba. That's why I don't want to come out to this village. Goɗɗo watti on a jaɓɓata mo ko be ndiyam, ko be nyiri, sey holo, non on ɓe wattana. Haba. Ɗo na hunde on ba, fi sabilillahi. Ɗo na hunde on ba, hanni ɓe canja. Kanjum waɗi mi yiɗa wattugo kawai ɗo on, ɗo on maayi. Useni fu ummen dilla ma min kam Useni. Mi yiɗa to mi andi to mi jooɗa ɗo ɓe na metta non. Useni ummen dilla. Mi yiɗa hunde be metten ɗo Useni. Ummen dilla Useni. Ayya, ɓukkoy jamanu. Fi sabilla, dano mi andi non non kam, ay, dano mi accata ma a dilla ma ndikka a ɗo dura haɗɗo ni. Yi sobajo mako ɗo. O ɗon mari hakkilo. Kanjum mi yiɗa wattugo ma min kam Useni. Yeah, I'm just tired of this village. Oddu dede ma Useni tawi da su. Mi ga hokka leda ma ko an kan Useni. Iya. A joɗa ɗum. Ha, ɗo kam fu nyamdu. Lalle wuro Alaji ɗo kam ɗo mari nyamdu. Ɗo nyamdu, ɗo nyamdu, ɗo nyamdu, ɗo nyamdu. Amma fa, ka! No mi yiɗi jaɓɓo sobajo ɗo no wahdi be yadiko mako ɗo. Allah, wuro ɗo kam wodi ko mi heɓata bo fayin? Ka! Famay hunde nde sam. Allah ni kam. Allah ni waɗa ndottijo maɓɓe kam goɗɗo kirki, ngam min kam mi hultori yadiko o kam no mi yiri mo be jaɓɓoro kam. Hay, amma nyamdu kam ɗon, o ka goɗɗo haaray, riska bo. Duniya. A nasta saare mo way hunde fe way ɗume, assus, as ɗume. Alaikum salam, ah, Hajja. A wurtake na? Eh. To, pewɗa way. Mi yetti. Yawwa. Mi yetti. Hay, pewɗam. Alhamdulillah. A andi haala ɓingel debbo je a wi an ɗo no woni na? Min ɓe hokka. Salamu alaikum. Ami alaikum salam. To. Nda ko mbaɗɗa ɗum. Ka, a kuma oɗo. Madalla. Barka ñalli jam. Jam ni. No sawri. Jam salaam. Barka useko. Madalla. Alhamdulillah. Madalla. Barka useko. Useko, useko. No mi yi'a oɗo kay mo fongini. Wallahi ko, dole o fongino. Woodi a nanaay habaru ɓingel debbo woni nder wuro ɗo. To. Way gorko woni nder wuro ɗo, ɗo wara ha ɓingel debbo ɗo. Mo woni ha fattude men ɗo. E ɓingel debbo woni ha fattude men ɗo. E o yiɗi o hoosa mo. E ɓingel gorko woni ha nder wuro ɗo, ɗo wara. E. To Ruwa bo arti volino be ɓingel debbo, amman jotta to oɗo wari hokki, holli mo ceede. Min bo jotta mi hoosi alkawal. Ɓingel debbo ɗo to Ruwa ɓaŋgata ɓingel debbo ɗo. Ko irin toy, sey to mi waɗi, sey to Ruwa ɓaŋgi ɓingel debbo ɗo. Walaa ɗo ngatten en dillu kawo e yeeso arɗoojo meeɗen ɗum duŋano en njehen soro. To shikenan, hanjum mi, gorko nder maɓɓe. Hanjum mi yiɗi ngaɗen jooni. Ammaa ɓiɗɗo debbo numu fa, baa maako jawdi ndi woodi, numu jawdi ndi ɓe ngoodi fa. To, ndi pat jawdi ndi, ndi yaha ndi so'ite kadi ma nder wuro, ndi sankitaaka e ladde. Sey ndillen soro. Ah, ɗo ka sey to sembe an timmi. Sey soro ngaɗeten. Jooni no ngatten en. Doole sey to en dilli yeeso arɗo. Insha Allah. Tina non ɗum waɗataako. Yeeso arɗo. Tina non ɗum waɗataako. On warti na Alhaji? Eh, on warti. Jaɓɓaama. Yawwa, sannu. Sannu. Hami heɓinama ndiyam kadi. Yawwa. Yawwa. Ɓaawo on dilli ɗo ni, ɓingel ɗo wari be soobaajo maako, wallahi, o hakkilo. Haa ɗo may ko? Eh, ɓe warti. To ɓikkoy may? Ɓe ɗon nder suudu. O to, ƴeewnu ɓe ɗo. To, wallahi. Jaɓɓaama, a wayli sosai. Ah, wallahi, mi wayli. Jaɓɓaama. Jaɓɓaama. Noy yimɓe saare? Ah, jam ni ka. Min tawi mon jam? Ah, jam, alhamdulillah. Ah, to, machallah. Madalla. Ko bo moy? E oɗo o inde makko wari. To. To min foti be makko on ha pelle min jangata ɗo. Eh, mi faami. To, e mi laari bo o wala ko huwata. Eh. Kanjum waɗi mi hoosi mo, mi waddi mo daga nan gollotoro mo. To, wala. Ko da bamɗe ɗo on ɓe hokka mo nde o ɗan dura. To, wala aiki ɗo. Sannu Alhaji. Yawa, Alhaji. Ɗo coore Alhaji. Jam ni tawi. Ɗo coore mo. Ah, jam ni, alhamdulillah. Useko Alhaji. Alhamdulillah. An bo diga toy? Min kan ni daga wuro Alhaji Jajere mi wurti. To, Alhaji Jajere, mi andi mo lalle. Eh, daga ton mi wari. Mi andi. Nden bo mi ɓi beero ha wuro ngon. Eh, mi faami, mi andi mo lalle. Eh. Mi andi mo lalle. Aywa. Lalle mi andi. Holli a meɗi yahugo ton na? Eh, mi meɗi yahugo. Ah, sannu. Lalle mi meɗi yahugo wuro Risko on ɗo. To mi wurtake no on, mi nasti nder wuro. Yeewa. O mawngo mi maaki mi yaha mi ɗaɓɓita ceede. Ko deydey. Mi wari mi fototiri e goɗɗo. Eh, mi faami. Goɗɗo o soobaajo to. Eh. Soobaajo o wi'i o nastinan laabi goɗɗi ɗi mi annda. Eh, a ɗo ngam min jaɓata. Ɗum hollaay an ɗo daga mi umminimi mi wurti nde elto. Eh, nden non bo waɗi. Heedi amin yimɓe marɓe semteende. Eh, ɗo kala. Ɗo bo ɗum anndiri en enen e semteende. Eh, sosai pulaaku. To nde mi nasti nder wuro ɓe mbolwata fulfulde. Eh. Woɓɓe wolde wolde ɓe mbolwan tan. Eh, non. To Allah sey hawti e goɗɗo bolwo fulfulde. Eh, non, lalle. O hoosi am, o wi'a, "Accu o yaha o hokkan ko mi huwa ngam mi ɗaɓɓita njawdi." Eh, boɗɗum ɗo. To nde mi yehi haa mi ɗaɓɓita njawdi ɗum, mi yehi mi tawi kanko kuugal ngal o hokki am ngal Alhaji naa kangal mi anndi. Eh, anndaa ngal. Ngam o yiɗi o nastina huunde wonde nde mi anndaa. Eh, Allah tan reeni am to. Eh. Non mi sali, mi wi'i to mi acci yimɓe ɗon to ladde. Eh. Daga ɗon boo mi wi'i ɓe mi wara mi ɗaɓɓita njawdi. Eh, ngam to. Ɗon to ladde haa mi wurti. Eh. Ko mi heɓi fuu daga junngo sey honnduko. Eh, non. Ko mi keɓata ɗum walaa ɗum, saare ma ɗum he'ata. Eh, non. An a haaraay accu a harna woɓɓe. Non lalle. To, kanjum mi wi'i to mi wurtake, Allah waɗi min ma mi ɗaɓɓitin njawdi. Eh, sosai. Mi mari, mi haara min ma mi harna woɓɓe. Eh. Ngam mi yiɗi min ma mi mara njawdi, mi laato min ma mi ballowo. Eh, Allah. Ɗo bo non. To Allah waɗi sey foorotire jaɓɓoso, ɓinngel maaɗa ɗo, o laati soobaajo am. Eh, a woodi lalle. Nde o mariiɗo enɗam. Eh, o enɗi. O wi'i to mi wara, heɓa o waddan haa maaɗa. Ah, deydey. To woodi laawol nde mballoyam, ngam min kam njawdi tan mi mari haaje ɗaɓɓutugo alama. Waato ba, ayi, caani yimɓe duniya, an kan joga amaana ni. E non ni ɗo kam. Eh. Ay min wuro daga mi ummi wuro amin mi ummidi e elto, mi mari semteende bo ɗum anndiraani mi waɗa. Eh, ɗo ko. To ɗon to Allah yeddake min kam jogake. To, alkawal. Goɗɗo ayi a hokkan ɗum junngo sey jogo soɓɓum. Non ni Alhaji. Yawwa, amaana ni on goɗɗo. Non to, amin. Eh, Allah wallu. Amin, amin. Allah wallu. Ka, alhamdulillah. Jotta kam fa hakkilaa to jam fa mi wari ha wuro ngo mi waɗa njawdi. Alhaji ɗo no o jaɓɓori yam ɗo. Kay, alaama holli mi waɗa njawdi ha mi ɓura mo. Kay.